Hátskwi, shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken? Né: ki' ne òn:wa wenhniserá:te né: ki' ne káton aorihwà:ke. Káton, nè:ne tsi nahò:ten kén:ton how about, nè:ne used to make a suggestion. Káton. Tsi ní:ioht ne kí:ken. Káton ensehsahtén:ti'. How about you go home? Káton ensehsahtén:ti'. Sok ne kèn:'en. Káton iah thakhní:non'. How about I don't buy it? Káton iah thakhní:non'. Sok ne kèn:'en. Káton enhatonhewánion'. How about he sweep up? Káton enhatonhewánion'. Sok ne kèn:'en. Káton enkhá:wake' tsi niió:re tentéhse'. How about I hold on to it till you come back? Káton enkhá:wake' tsi niió:re tentéhse'. Sok ne kí:ken. Káton skawí:sa ohné:kanos eniehnekì:ra'. How about she drink a glass of water? Káton skawí:sa ohné:kanos eniehnekì:ra'. Sok ne kèn:'en. Káton atsà:kta ién:tewe' enióhrhen'ne'. How about we go to the beach tomorrow? Káton atsà:kta ién:tewe' enióhrhen'ne'. Ok ní:se', oh ní:tsi í:se' énhsatste' ne káton? Takwahró:ri, takwana'tón:hahs.